گوں اللہ ءِ پاکیں نام ءَ، فرید بلوچ ءَ شہرستان سراوان۔ امید کناں کہ اللہ پاک تمام جانا صحت ءُ سلامت بکنت ءُ ہچ گونہ سختی ءُ سوری مگندے۔ واجہ جست کرت از نیک شہر کہ سروز ءِ پوست چونکا بندگ بوت۔ قبلاً ما در مورد پوست ءِ سروز توضیح داتگ۔ حالا مجدد مئے سروز پوست خراب بوت، پوست ما تعویض کو۔ الان یک توضیحات جدید ہم دئین ءُ انشاءاللہ تہ ایشی کہ واجہ ہم بتوانیں وتی پوست ءَ تعویض بکنیں۔ اولیکیں کار کنے، اول پوست قبل از چہ کہ بندیت پشتی را، پشت پوست ءَ، و یک چاغوی چیزے کرے تہ ایشی کہ آ چربی ءُ پیگ کسیں دور بیائیں۔ پرچہ پوست اگہ پشت چربی ببوت، صدا گرے۔ پدا موقعی کہ پتش بندیتی، اے مودان کہ سر پٹان کہ سر پوسیں، اے باید بالادی بیں، نہ باید جہلا بیں۔ چون اے پوست تار ءُ پود ہست۔ وقتی کہ جہلا بیں پٹان، تست، موقعی کہ سروز جنے وش جواب نہ دن۔ بعد اسی کہ برابرش کرت پوست یارے، اولیکیں کار کنے اے قسمت ءَ وصل کنے، اے قسمت۔ بعد چسپ نہ جنے، اصلاً ہچ گونہ چسپ تہ نال استفادہ نہ کنے۔ یعنی بہ ہچ وجہ چسپ استفادہ نہ کنے۔ اے قسمت کہ شما وصل کو ناتے، دو پینے جنے، یک اے قسمت، یک اے قسمت۔ پدا یک پینے ادا جنے، یک پینے ادا جنے۔ پدا یک پینے ادا جنے، یک پینے ادا جنے۔ پینانش کہ جت، نو یا گوشوارا۔ اے گوشوارا یک ذرے کوئیں تراش ات، یک خطوکے کشیت و پوست ءَ گوشوارے کنے کشیتی۔ اگہ گوشوارے باز برش بدیت، اسے مثلاً گوشوارا گیشتر ببو، گڑا موقعی کشیت پوست درت۔ پوست درت، ادا وتا ندارت، وتا شول کن۔ بعد اے گوشوارے ہم بہ ہمے حالت۔ وقتی گوشوارانش برش دات و پوستش تاکن و یک نفری اے قسمت گرے کشید، یکی اے قسمت۔ وقتی کشتش انت، پوستش کشت سپت بو و تواری دنت۔ ہما موقعی کہ ہم نبستا، یک توار کوئی دنت۔ یعنی سپت کشی۔ شل کہ ببو زمانی کہ جنیتی توار ندنت۔ نو پدا اے پینان مشخص کنی جایش اشانه۔ اے پینان اشانه۔ اے پینان مشخص کو، پینان جنے تو گو یک سیمے سوراخان سوراخ کنے، پینانا جا دور دے۔ اے قسمت ہم پینا۔ شا پینے، شا پینے۔ الان ما بورتے۔ پینانا کہ جنے، نو بعد از یک پینانا شما جت، اے دور تا دور اے پوست اضافی بے حالت بوری۔ یعنی از اے خط نباید جہل تیر بیا کہ پارے خراب مکن۔ بعد از چی کہ دور تا دور ایش بری تو تا اے قسمہ ضایعاتی دور کو، نو گو یک دوشیں بندی کہ اے نال بندیت، نال بندیت۔ اے بندی کار چسپ کن۔ دگہ سرودا چسپ نہ جنے۔ گو بندی کہ بندی 24 ساعتی ہلے۔ بعد از چی کہ ہشتے پوست خشک بو، اگر پٹی ہیرا تو دگہ چیز ہیرا گو سنبادہ یواش یواش آ پٹانا دور کنے۔ اے طریقہ بستن پوست سروز بہ طور صحیح۔ امید کناں کہ اے کلیپ مورد پسند قرار بگرے۔ اللہ گنجیں رحمتان باوٹ۔